Chi bellu friscu stu latti di matina, s'arricriò u stomacu, s'arrifrisca. Oh, oddiu, stannu sunannu. Ma cu ci rumpi i campani di matina? Ma mancu latti si pò pigghiari unu ca. Vengo, vengo! Ah, videmu cu è. Ai, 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 sempri ca m'hannu di rumpiri quannu mangiu. Vegnu, vegnu! Staiu rapennu, chi primura ca c'hannu! Buongiorno, padre. Veramenti figghiu non n'haiu, qua siamo tutti fratelli. Sì. Cosa posso fare per te? Bello cappuccino. U bar è cchiù sutta, fratello. No, io voglio diventare un vero fratello cappuccino. Ma sei iscritto in qualche cooperativa? Sì, viva le donne. Ah, questo l'ho capito. Hai preso mai dei voti? No, solo punti. E quanto? 75 nta testa. Bravo, e non sei acchianato? No, iddi m'acchianaru incontru. E facci a leggiu, fratello, facci a leggiu. Eh, lo so, ma erano tanti. Ma sei stato mai in penitenza? E comu? Vicino Milano? No, qui a Catania. Ah, nei fratelli allora. Veramente mi parevano tutte sorelle, mi parevano. Comunque, qua devi fare delle prove. Delle prove? E quali sono queste prove? La prima è la jittata dû palanguni. La jittata dû palanguni? E com'è? Io ti jettu un palanguni nterra. Sì. Tu t'accali e lo prendi. E dopo? E dopo jetti un po' di schigghi. Ma perché? Mi fa tanto male? Eh, le vie del Signore sono lunghe e dolorose, ma sono sicuro che supererai la prova. Padre, e dopo la prima prova, che cosa succede? Eh, c'è un'altra prova. Sì. La prova del rampino. La conosci? Veramente no, padre. Ti hanno mai calato il rampino? Può darsi, quando era più nico, forse, chi sacciu. Ma dopo la seconda prova ne dovrai affrontare una più difficile. Matri! Ti devi sacrificare al chiodo. Ih, e fa male. Tanto male. Ma... Specialmente quando è arruggiato. Ah, che... Ed è un peccato, soprattutto per te, sì, che sei bianco e pulito. Lo so. Ma io che ho fatto tanti fratelli, sì, so che mi devo sacrificare anche per te. Grazie. Fino in fondo. E dopo prendi i voti? No, prima piglia la canna. Allora li prendo dopo i voti? Poi l'osso. E se non la sento ancora? Eh, a stu puntu, figliolo, ti calamu la cannedda. E divento cappuccino? No, latte macchiato. Macchiato? Ma poi ti facciamo il bollino. Blu? No, nta testa. Ah, finalmente diventerò cappuccino. No, mezzo cappuccino. Scusi, padre, ma per essere tutto cappuccino, che sacrifici devo fare ancora? Purtroppo sono tanti. Dopo devi passare nella stanza oscura, oh, e chiuso da solo. Solo, solo, solo? E là vedrai la lussuria, ih, il buco dell'ozono del peccato. Ah, povero me! E dovrai stare a pane e acqua. Minchia, magari. Eh, minchia, magari. Però, se, sì, superi tutte queste prove, sì, diventerai, sì, padre, un fratello cappuccino. Tutto cappuccino, cappuccino, cappuccino. Non solo. Io divento papa. Diventerai anche ministro del partito dei cappuccini di via Plebiscito. Ma... E sarai fedele, sì, ubbidiente, sì, e ti chiamerai... Come mi chiamo? Come mi chiamo? Ti chiamerai padre cappuccino pigghiatu dâ rannula. Grazie, padre Scafazza, grazie. Comunque, ora io mi vado a cambiare. Sì, sì. Mi metto l'abito della cerimonia. Sì, sì, accominciamo subito. Nel frattempo tu ti spogli, sì, e ti lavi. Sì, tutto, tutto mi lavo, tutto. Io piglio nel frattempo l'olio santo. Padre, e dopo che piglio l'olio santo, chi mi fa? Ca tu sicu, sì, e tu fazzu tantu. Grazie, grazie, grazie.